আগে জবান চলে না। আগে জবান চলে না। আগে জবান চলে না। আয়ু রক্ষা। আয়ু রক্ষা। আয়ু রক্ষা। আয়ু লক্ষ, আয়ু লক্ষ। Tipra Motha Block Committee ni wngwi nai chwng different part, Takarjala, Jampuijala, Khumulwng, aro Bubagrani dagimung bai chini TSR officer, subedar eba assistant commandant Marka Singh Jamatia tai Kiran Kumar Jamatia no kogwi bwtharmani, bonino camp ni khoroksa rifleman Sukanta Das, aboni chwng capital punishment ni bagwi nai chwng tini protest rally chwng khlai laikha Tipra Motha ni wngwi nai. Oro chini Takarjala amchaini thousands of borok khorang tisaka proper justice ni bagwi nai. Karon chwng saimano emon babe chini takhuk Marka Singh Jamatia tai Kiran Kumar Jamatia, borok khoroknwi TSR officer, borokno jebabe guli khlaikha, brutal shot khlaikha, ekdom close range o, abo ekdom mercilessly abo khlaikha, aboni bagwino chwng high level inquiry sano eba Tripura Rajyoni High Court ni sitting judge ni madhyome abo proper investigation wngthwng, probe wngthwng, erpore Sukanta Das ni capital punishment, abo chini one voice, chini one demand, chini Bubagrani, chini dagimung, sai chini Tipra Mothani sanmung tai demand. Abo jodi fulfilling ang khe, agami din Tipra Motha tei further teibo strong movement Tripura rajyo bebak chwng khlainai. Hambai. Obosi thangnai chaitor simya, boni silai swkangma kwbangmano nini Biswajit Debbarma butharjakha, tai kwbangma borok tabukbo salni sal chwng bwrwirok ni deba chwng rangkhorbo butharjakha, tai bwrwirokbo salbrumno chini thangsung langma secure kwrwi wngwi tongo, chwng 70-75 bosor romwi na, omo hai khe chwng thwngjagwi phaikha. Even tini je prosason tongnai, je arms o tongnairok, borok life soro se tini secure kwrwi wng tongkha. Haini bagwino chwng Bubagrani je naharmung dagimung bai khe chwng Tiprasano thansa khlainai, omo hai khe chwng khorang tei mati sanai, tai chwng Sukanta Das ni capital punishment nangwi o, tei bono je khai phano phasi ma rwnai, tei bono bong nok nukhungni borok rokno rang puisa rwui tei chakri bakri rinai, bongni future, bong thinangno secure khlai ma rwnai. Haini bagwino chwng thinango jahate omo hai teibo tei patimung patiya dikhe chwng sotorko khe ma tongnai, chwng thansa khe ma tongnai, abono chwng lukurokno message rwna muchungo chini Takarjala Tipra Motha tei YTF tei TWF ni wngwi. Aswkno hambai.